Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 24, 1 month, 2026 mo. De da·alnaba anga second-na angni formulani gita ra·baenga, jemangan na·simang kal·na ska, kal·na gita man·gen mo. Da·alni isaprangko on·na skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalode first-o 95 kal·a mo. Second-ode beta kal·ana, second-ode 23 kal·a mo. 23 kal·a. Anga na·simana 2 house-onikon direct number-o namen select ka·e on·achim. Ian na·simana mijalode second-ode namen success ong·jajok. First-ode anga 95-ko na·simana jumangoba agana. Aro isapoba direct number-o saldao like on·ata mo, jemangan ra·na ska, na·sima ra·na gita man·gen. Da·alba anga na·simana angni formulani gita na·simana house-oni a·bachenge on·atgen mo. De gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De da·alni isapo jemangan da·alni house-ko kal·nakode na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni house-kode anga na·simana angni isapni gita ra·baa. 3-ko man·a, 6-ko man·a mo. Ending-ode betako man·a. 8, 7. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. 7. Da·ode jemangan house ending-oniko kal·na ska, na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan house-ko ra·na ska, na·simang kal·na gita man·gen. Da·alni house de 3 ming 6 mo. Da·alni ending-ode na·simana 8 ming 7. Na·sima ia house ending-oniko tari kal·ode mingchigni guti ong·katgen. Skangba na·simang 69, 96, o 63, 36 dake kal·bo. Basobade agan sretakoba kal·aia, na·sima kal·nakode 69, 96-koba kal·e niaibo mo. Aro 87, 78, 68, 86, 37, 73, 38, 83, 67, 76 mo. Na·simana iano mingchigni guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, na·simang tari kal·na gitaba man·aigen mo. Da·ode jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na ska, jemangan na·simang direct number, hit number-ko kal·na ska, kal·na gita man·gen. Mijaloba anga na·simana direct number-on 2 house-oniko select ka·e on·achim. Jemangan na·simang mijalni video-ko nia uamang ma·sigen mo. Da·alni house pair number-o anga na·simana mingbonga select ka·e ra·baenga, jemangan kal·na skachim, kal·na gita man·gen mo. Da·alni pair number de, betako anga na·simana ra·baengana. Da·alni pair number-ode 44, 77, 88, 99, 00 mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, ianonikode na·simana anga angni isapni gita mo. Ia 77-ko on·atenga, ia 44-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na skachim, ra·na gita man·gen. Da·o anga na·simana da·alni direct number-ko ra·baenga mo. Jemangan da·alni direct number-ko kal·na skachim. Da·alni direct number-ode jemangan direct number-ko kal·na ska, anga 0 house-oniko ra·baa mo. 02, 04, 06, 07, 08. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan ra·na skachim, ra·e nibo mo. Ianonikode na·simana ia 08-ko on·atenga, ia 02-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na ska, kal·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana bon·kame hit number-koba ra·baenga. Da·alni hit number-ode betako ra·baengana anga. Jemangan hit number-ko kal·na skachim. Anga 5 house-oniko select ka·baa. 51, 52, 57, 58, 59, 59, 59. Jemangan ra·na ska, ra·e nibo mo. Ripengrang unikode, jemangan ra·na ska, unikode, ia 59-ko ra·e ni, ia 58-ko ra·e ni mo. Jemangan ra·na ska, ra·e nibo. De, da·alni video de ia rangsan, nisuba sakantikon mitela.